Kidi. Wu madh yan. Wu madh yan a kud mi gwed ki dhøg Cøl. Kì kajje di wun wu bënn, wu ba madhø ya. Wa døg-a wiye pwøj. Kipe cyäng men. Mi pwönyi ki dhøg. A yødh dhøg men-a muuj øjwøk. Awäwa, wa lïng ki töj, tyel gwed aryew keny-a reb gen, keny-a twöj gen, kì ywa kwøb gen. Ba gïj me døj car kinni kwøb gwed ki dhøg mi a yïëy yïn. Ba gïj me døj, e yïëy gwed dhøg kì yï dhøgí. Tyel gwed, ya köbbi a kwan gen, ba 32. O ge rum ki tyëgø kì yïëy. Keløg yï dwaddi døg cän be lïng gen, ge yod yïn kì YouTube, men-a ba gwed kinni wun yïëy kipe läg Yëso. Menani ba ryew cyäng kì yïëy, kì kwøb töj, kwøb a rang wa, ba tyel gwed, ba gen-a twöj. Wa ceg ka tyel gwed aryew. Gen-a twöj wa, awä ka ge rang wa. O kwan gen, møg-a kääl yi awä, a bëëd kwan gen wädhe e pyär adäg wïj nut. A 30. Keløg yï døg-a be rang møgani. Kì kenyani, yïëy mi a ba kinni da dhanhø me dwaddi pwönyi øjwøk ki dhøg Cøl. Dhanhø menani ba yïn, yï ngan nyi pëggi piny, a yïëy. A yïëy kinni yï dwaddi dïd ki gwed dhøgí. Kwøb a kømmi yïn. Yï yïëy kì yï dwaddi dïd gen, kì gen nyi gwed di. Yï yïëy ki rang. Menani ba pwøj me da dar car. A døg-a Jwøk ki beri. Kipe jamm-a göög bënn, kì käjj ni käjj-a göög gen, ba jamm-a yïëy ji. Bënn e bëëdø ji. Keløg kinni ba bëëd me døj. A ba bëëd me ba døj. Ba ngïj møg yïëy. Ba ngïj møg yïëy. Gïn-a yïëy yïn, en a göög anan. Gïn-a yïëy yïn, en a göög anan. Bong dhanhø men-a yïëy, de gïn men-a bän. Ba ngø a yïëy yïn? Yï yïëy kinni yï dïddi ki dhøgí. Yïëy menani, en a løg Jwøk. A kääl yan ki bøl tøng-a Jwøk kipe kinni. O yïn, yï pwönyi wøn ki dhøg Cøl. Dicyäng møgani ba tyel gwed adäg. Tyel gwed adäg a reb. Tyel gwed adäg gen a twöj. Gen a twöj yan. O gen, gen a rang wa. De yï bëëd a pyëj. Tyel gwed bënn, ge dïd yïn. Keløg ge dïd yïn, ba gïj me døj. De keløg yïn oti ceg-a, yïn wu ja e ki ngïjø ki dïdï gen, ba gïj me døj thyew. Kipe dyëj. Da døj kì ri køn. Ka dyëj gïn døj. Da døj kì re. Tyel gwed møgø ni, gwed ge wänyi ákyel bënn, ka bënn wa, ka bënn yi ød mi pwöny men. O wänyi men ni mi tyel gwed men ni bëëde nuti kì bøli, kipe kinni wa ca töj. Tyel gwed møgø ni gïn-a twöj wa. O nyi yud yïn kinni, men ni, ya keny ngø kì tyel gwed møgø mi ki gwedo yi keny ngø. O nyi kwøbb-a di. Kipe kinni ka ákööb wa kinni wa ca töj. Tyel gwed me bän gïn-a reb wa. O ka reb wa gen, cwag yi gen thyew. Ci yi gen ka wïlø. Dwäyni, ki dhø Cøl, cwøl-a Áköny Thïn. Ba ryew dwäd kì yï run. Dwäyni, ki dhø Cøl. Cwøl-a Áköny Thïn. Dwäyni, ki dhø Cøl, dwäy e yi dwayen, ki dhø Cøl, cwøl-a Áköny Thïn. Keløg kinni yï dwaddi pëj. Yï pëjani. Wa ya dwäy ngø? A dwäy ngø a dwayen? O cyäng dwäy menani ba di? Cyäng dwäy ba di, di cyäng tin? Cyäng dwäy ba 28. Cyäng dwäy di cyäng ba 28. Cyäng dwäy di cyäng ba 28. Dwäy 2, dwäy Áköny Thïn, run 2025. O kwan cäng o. Kwan cäng. Kwan cäng ba di? Kwan cäng ba di? Keny-a ácäg yan, ya ácäg kì kwan cäng 2, ki tibi cäng 2, ki opele tibi cäng 22. Menani ba opele tibi cäng. O men ba tibi cäng. O men bene kwan cäng. O cyä ki bä, cyä ki bä, ya wa ki bor. Ki bor. Keny-a di yan en ba bor. Wiy leb-a thyew tyeny yan kipe áwä ákwøb ya kì ba dicäng. De ba bor. Dyëcäng. Dyëcäng ka áköög kì dyëcäng. Meni wøng-a kinni kwan cäng 12. Wïj da áryew. En a kwøbbi yïn kinni ba dicäng. De kì bang Dyëcäng menani. Men-a bï bang wøn. Nyi cwøl-a ba bor, kì ba cwøl. Cyäng bor. Ba bor. Pwönyi miya, pwönyi ki rang. Pwöny. Ba lid. Pä. Men ba pä, pwönyø. Ki men-a ágwøg wa wä. Tyel gwed áryew. Ki rang. Rang men ni? Rang men, rang. Rang. Kwan tyel gwed møgøn. Møg-a rep. Agø a lwøng yïn ki lïng. Kinni kwøbb-a kinni rang. Ba tyel gwed. Tyel gwed adäg. Gin enø yïn ge ba ngwen. Ge ba ngwen kì wïtung ákyel, o ge ba adäg thyew kì wïtung ákyel. Rang. Rang. Menani, ka köbbe ge ba adäg kì wïtung ákyel, o ge ba ngwen kì wïtung ákyel, ba kinni. Menani ke kedi gøn, nyi cwøl-a ra. E kedi gøn ngänywa kinni cwøl-a ra. O men-a bang cwøl-a a. O menani cwøl-a na. O menani cwøl-a ga. Bene beri ge ba ngwen. Bene beri ge ba adäg. Ba kidi? Na ge ga ba tyel gwed ákyel thyew. Na ge ga, ge nyi rep ge ba tyel gwed ákyel. A cwøl-a nga. Nga. Nga akwøbbwa. Meni wøng-a kinni rang. Ba tyel gwed adäg. O thyew, ba tyel gwed angwen. Rang. De ci beri ba tyel gwed adäg, ama tum ka nga. Rang. Rang. A köbbi rang. Nga, tum ka nga, ba tyel gwed adäg. Anan, awa, menani. Akwøbbwa kidi menani? E men tøg kì ri køn. E men tøg kì ri køn. Akwøbbwa di wa. Akwøbbwa ba we. We, e men tøg kì ri køn. Akwøbbwa ba we. We, anan, yi gø kedhi ya. Agöggi ba tyel gwed adäg. Tyel gwed ni gen adäg. Men ba wa. O men ba e. O men ba ya. Anan. Wa. Ki e. Ki ya. Ge rebi ka ákyel. Rang yïn kidi? Wëy. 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 Kwøb. Gwed piny. Ceg ki gwed gøn. Wa. E. Ya. Kwøb. Wëy. Wëy. Jamm-a áyïge de wëy. Ge ba di? Wëy. Wëy. Awa. Ba we. We ba tyel gwed áryew. O anan ka kedhi kömi wa ákyel meg. Agöggi ba wëy. Wëy. Ya, tum ka ya. Men-a ba ngø en? Ba tyel gwed adäg. Wa, ki yi, ki ja. Gwed piny. Wa, ki yi, ki ja. Gen adäg ka reb gen. Kwøbbi di? Wïj. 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 Men ba wïja. Wïj. Wïj. Bene gïn-a nyi gwed, yöö nyi gwed wïjen. Gïn-a yede wïj. En en, tyel gwed møgani ba adäg. Anan ket, abi, ba tyel gwed ádäg, cäg kì yï men, de gïn-a wil, a yï gø wil en ba ya, agöggi ba ra a keny. Rang-a di? Wer, wer, wer. Yï ko göög ki gïï piny me kän ki wer. Yï ko köög ki kwøb me kän ki wer. Wer. Wa kedhwa ri ngwen gen. Meni ni kwøbb-a wä tyel gwed áryew møgani. Akwøb ba wu. Ayøl wä ki wu rang-a ba wu. Anan dicyäng i gø kïdhwa ki na. O rang-a di ngø? Wä ki wu ki na. Kwøbbi di? Kwøbba wun. Wun. Kwøb. Wun. Yï ca kwøb ken wun. Men-a wun. Meni ni, wøn. Men ba wun. Men ba wun. O men ba wøn. Wøn. Wun. Wun. Nene da tyel gwed ádäg. Ángø bän? Wun. Wøn, men ba wøn. Men ba wun. Wu. Wøn. Wøn. Anan, lidh gen, lidh meni ni. Ba tyel gwed ádäg-a ba rep. De ki ti bëëd-a tyel gwed áryew. Kipe megø alur, megø göög-a tyel áryew. Rang-a di? Wöw. Wöw. Wöw ba men, wöw. Kwøb, wöw. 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 Men rang-a di? Tyel gwed ádäg. Wa ábëëd permanent, yi ábëëd permanent. Wuö. Kwøb. Wuö. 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 Tyel gwed ádäg. Wuö. Men ba wuö. Yï köbbi ngan meg kinni wuö. O yï köbbi ka jwøøgi, köbbi kinni wuö. Wuö yïm. Wuö. Wuö. Men, wäd. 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 Gwed piny, tyel gwed ádäg. Wäd. Men ba, ha. Wök. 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 Ba, ha, thyew. Wök. Wök. Kedhi wök. Amen a wök. Amen a wök. Kaj. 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 Ba tyel gwed ádäg thyew. Kaj. O men ba kaj. Ha, kaj. Kaj. Ge ca kaj ki byel. Kaj. Kaj. O men ba kaj. Kaj. O men ba käj. Käj. Ha, en en. Wïj gwanda cwiny-a yøw. Ha. Käj. Käj. Mene ni. Obi. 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 O, mene wïj de kew. Ki ba, ki yi. Obi. De ngene døng kun. Yï ko ken obi. Anan ba obi. O mene ni cäg ka a. A. Abi. O miyo ya keny. O miyo wan. O miyo abi. Abi. Obi. Abi. Lit. Ang aban. Obi. Ba yï kööb ka bëgg-a mø nuti wan, de yï ngäny wø kinni obi. Anan yï kööb-a dhanhø me kinni obi. Thyew, yï kööb-a dhanhø kinni abi. Ba ngø abi? Gïn-a ngänyi ni abi. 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 Neni døøj. Wa kidhi men. Anan, men ni ti røm døøj. Men ge cäg ki men. O men ge cäg ki men. Wa lunyi wa kidhi men kipe cäg ki møgø ni ge cäg ki men thyew. Men ba päl. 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 Ha. Päl. O päl ki Cøl. Ka bëëdi piny me piny wun, kuni ni cwøl-a päl. O keny-a nyi maga rëjji ki piny, ni cwøl gøn-a päl. Päl. Adi dyër, päl. O men, anan, athum ka la päl. Ni ka pemi ji ki ber Yëso ka gø ko kinni. Ida Yëso me pe ji päl. Me pe ji päl. Men, per. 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 Pal. Per. Angø bene keny? Men athum ka la, agø ge cwøl ba pal. O men thum ka ra, a cwøli per. Yï per ki men. Per. O men. Pa ki e ki ra. Per. Per i tek. Per. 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 Anan, awa, møgani kwøbb-a ya ki a, a kwøb ki ya. Ya ba en, awa ka kwøbb-a ki ji. Pwöny men-a ba gwen møg-a mal awa. Ya ba en, anan, ya, i gø kedhi na. Kwøbb-a di, kwøbb-a yan. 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 O men thyew awa ko ba yi. Ya ki yi, yi, yi. Anan yø kedhi ina. Agø ko ba yin. Yan, yin. Ni ka ber kinni wun, wan. Anan, yan, ba tyel gwed adi, tyel gwed adäg. O yin, ba tyel gwed adäg. Yan, yin. Per, per. Pel, per. Per. Aki per ngø? Ba pëj. Aki per ngø? Mø. Mø. Mø ga. Mø. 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 Tum ka wa. Mø. Kwøb. Mø. Tyel gwed adäg. Gen a tuji kedi kel. Gen a røng adi? Mø. Wa bï ya yi men. Mal. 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 O cuggi bëëde ba mal a nyi dëme kødh. Mal kun a nyi kääl a kødh. Mal, keny-a de kyel, kyel ya mal. Amen a ying mal. Mal. Ma, a, la. Mal. Gïn. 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 A wä ba ge. Anan, e wä ka da na, a gø ba gïn. Gïn. Gïn ni men. Gïn ni men. Gïn. Gïn. Kwøb. Gïn. Gïn. Men e kere wä bong na e gøn, cwøl a ge. Anan e wä ka da na, a gø ba gen. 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 Kwøb. Gen. Gen. Gïn. Gïn. Gïn ba ngø? Gïn ba ngø? Gïn ba ngø? Gïn. Gïn ba ngø ki dhø Cøl? Gïn nyi cwøl adi ki dhø Cøl? Ki dhø Cøl cwøl a kel. Gïn. Ki dhø Cøl cwøl a kel. Gïn. Ba ngø ki dhø Cøl? Kwan cam. Gïn. Cwøl a ngø? Gïn. Gwel. Gïn. Tyel gwed adi? Gen. Anan, gen. Ko løg-a lidh yin. Wan. Wun. Yan. Yin. Anan, gen. Wan. Wun. Yan. Yin. Gen. Kïd. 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 Ka, ki i, ki ta, kïd. Men e wä, a ko ke ba ci, a wä, e men tøg yi gøn. Anan ge gø ga däg. Cïb. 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 Yi da ko ke cïbi. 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 Cïbi kel e yi wan. Cïbi kel. Cïbi kel e yi wan. Cïb. Yï köbbi dhanhø kinni cïb. Cïb gïni piny. Cïb. Pac. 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 Pa, a, ca. Pac. Pac. Yöö. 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 Ö. Yöö. Yöö. Bene yöö. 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 Path yu. Yöö. Mer. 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 Med. Med. Meni wa e da bøgø yi gøn. A gø wa cwøl ko ba di wa, e ba mäge, e ba me awa. Anani gø da. Yi gø okidwa ki tyel gwed men akyel, a gøge ba ngø? Med. Med nangø. Med pyëw. Med. Da. Men. Tør. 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 Ma kwøb. Tør. Tør. Tyel gwed adäg yij gøn. Men. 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 Ma ki e kina kwøb men. Men ba ngø? Men ba ngø? Men ba ngø? Men ni ba ngø? Men ba ngø? Men ba ngø? Men. Men ba ngø? Men ba ngø? Men. Gät. Gät. Men rang adi? Gät. Gä ki aa ki da gät. Yï da kökeni. Wø kärä gät. Wa ke gät. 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 Lum. Lum. La ki u ki ma. Lum. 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 Low. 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 Lum. Tyel gwed adäg. Low. Low ke pëggi piny. O ge cïa ki gwed piny. Low ke gwed gen. Low ke kedh yan. Low ke rang yan. Low ke köbbe møgani. Low ke løg ogwøg yan. Low. Low. Anan-a men ni thyew, a wä. A kwøbb-a ken ba e, a yøl ya, ki a, e. Anan ni oke ja. Yij. Yij. Bede yij. Yij. Yij døl ángø. Yij tab. Yij athep. Yij. Yij gï piny. Yij. Yij. Yij ød ba adi? Yij ød ba adi? Men ba lot. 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 Men ba yot. Lot. Yot. Gøl. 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 Men ni, ya dwa rang yin. Ta ki a ki wa gwed piny. Ta ki a ki wa. Kwanyi kwøb kwøb yedi. Wiy, ya dwa kømmi ne rang yin, de dwa ken yi gwed ki piny. Men. Ayøl, ayøl men. Obi. Yi. Obi. Yubi. Ya. Ya. Abi. Alidin. Møgani ba yubi, yabi. Men-a kwøbbi yan kinni rang. Anan. Wun. Wun. Wøn. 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 Kedi. Yan. Gen. Yin. Møgani. Wøn. Wøn. O men-a ni ge nø tø gi gøn. Ko ba wu. Wun. Wøn. Yan. Gen. Yan. Tyel gwed ádäg. Ya, ki a, ki na. Anan, wiy tyel gwed aryøw ma wa, ya kana kel kel gen. Ki, karebe ke men. Ca dø bene ba kwøb kiper. Ki menini, ka kelen ka reb ge men gø ba kiper. Anan, ya dø wa ken me keri kenyini. E men a wa. Anan. Ge. Rang adini. Cigg-a løg wa walà cigg-a rangni. Geki. Men ni. Men awa ba ma. Anani wa ka de, wa we kenya. Atini. Men ni ba møw. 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 Oløj dwa gwed møw. Møw ba tyel gwed gø ba däg. Møw. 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 Yï gïnyi møw. Mene møwen. Wa arum keny. Wiy cung ya keny ni, ki nywag men ni, e tibi cäng 42. Wø yïd ki cäng gwøga adäg, wanu pol bole ki kwøbbi toj. Orumen, orumi kwøbbi toj. Kipe toj ko tyëgwa ko ba, wø ka barang. Ba gi penyo ti wa kal, o ci rang. Kipe wëj nut møga. Wëj rang ge nut. Wëje pwönyø. Ki rang, ki dhø Cøl, wëjni ge nut ya kenyini. O gïj men-a kömi gøn nyäg yan, ba kinni o yïddi ki yöö ma rang wänyi kwërø yi yïn. Bene gïn ci akömi ci wø ki köt. Gwøg men bënn gøn, nyäg-a kömi kinni, yïddi di ki dhøggi, yïddi di ki gwed, yïddi di ki rang, o wänyi kwërø. Yïddi yöö ma rang yi yïn. Wiy mad røw mi Jwøk ki døjø mi gøn, yï opwönyi en, wiy dëli otil, ogïnyi ki møw, ka wiy ji møg-a anudø ki wun, gø dït ki thyew, ki dhøg, ka wiy wëy møg-a døøj, gø yï jagen, ka wiy gwøg men-a gwøg yïn, o ka jin e døøj gøn, gïn-a gwøg yïn, gïn ni igø, gïn alwøran, agø ba ka ja yøw, en e kenyini. Gïn. Yïn. Ya. Møgani ba møg-a otyeny yïn. Kipe ba yöö thyew me yodi yïn kinni: Amene ngø? Arømme pyëwe kì døøj. Ayode pyëwe.